Бзиала шәаабеит ҳәа шәаҳҳәоит абарҭ арыцхәқәа, аҭоурыхтә рыцхә ду Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраҿы иааира ду агара иадҳәало аусмҩаԥгатәқәа разгәаҭаразы, абра ҳаидныҳәаларатәы Аԥсныҟа иааз ҳџьынџьуаа. Абарҭ амшқәа рзы ҷыдала, даҽа аамҭанык еиԥшымкәа, иҭабуп ҳәа раҳҳәоит, раԥхьа ҳхырхәоит хәыҷгьы дугьы, абри иааира ду ачаԥараҿы злагала ҟазҵаз зегьы. Аԥсныҟа зегь зымааӡеит, иашоуп, уи ҳџьынџьуаа рыҩныҵҟа, уи ҳашьцәа Кавказ Нхыҵынтә. Иааз шырацәоугьы изымаазгьы еиҳаны иҟоуп. Убарҭ ҳабжьы заҳауа иахьыҟазаалакгьы ргәы бзиа, рхы бзиа иӷәӷәаны Аԥсны иагымкәа, ҳаиашьара иагымкәа абас иҟазарц ҳҭахуп. Азин сышәҭозар, иахьа иӡырҳгараны иҟоу афильм зызку ҳџьынџьуаа рыԥсадгьыл аҿы имҩаԥысуаз ахҭысқәа рҿы зхы акак змыжьыз, зхаџьык ықәызхыз, иахьатәи амш иахьымӡаз аҷкәынцәа ргәалашәаразы минуҭктәи аҿымҭра Иҭабуп, иаанӡа хыхь шәмыхьааит. Даараӡа игәырӷьароуп иахьа абас сахьшәылаԥшуа сара сыхәҭаахьала. Уаҵәтәи амш ҳгәы хыҭхыҭуа ҳаззыԥшу шәыдысныҳәаларц сҭахуп зегьы. Абраҟа иҵәахуп ҳара ҳҭоурых. Абраҟа еиԥш иахьа амузеиқәа зегьы рҟны, Аԥсны иаҵанакуа амузеи аҟны иҵәахуп ҳара ҳҭоурых. Ашәышықәсақәа рыҩныҵҟа ҳара аибабара ҳамаӡамызт. Иахьа уи аҩыза аҭагылазаашьа ахьҳауаз Анцәа иџьшьаны уи гәырӷьара дууп. Есымша шәбара ҳаигәырӷьоит, шәааира ҳазыразуп. Шәымҩахыҵла ҳара ҳахь. Шәара шәыцхыраарагьы ҳҭахуп, аинформациақәа реизгараҿы, иҳагу, иҳабзоу ҳаҵаҳәараҿы. Дырҩегьыхгьы шәасҳәоит, бзиала шәаабеит. Уаҵәтәи амш адырҩегьыхгьы ишәыдысныҳәалоит, иҟазааит, иҟалааит аҭынчра адунеи аҿы, ҳара ҳаԥсны раԥхьа инаргыланы. Ҳахьынхозаалак аԥсуа дахьыҟазаалакгьы гәабзиара-хабзиарала, ҭынчрала аԥсҭазаара Анцәа иҳаҭәеишьааит. Ҳаԥсадгьыл ашьаарҵәыра ианҭагылаз, ҳҵеицәеи ргәымшәареи рфырхаҵара рыбзоурала. Сара схырхәар сҭахуп раԥхьа инаргыланы Фаина шәаԥхьа, Виола, Низам, Низам ухаҵкы, ижәдыруа даараӡа ари аҭагылазаашьа аԥҵаразы ари апроект акыр шықәса, акыр шықәса ҳазнеиуан. Амзызқәа ирыхҟьаны иамазгьы ыҟан, аха иҳалшоит, иҳалшеит ҳәа, ҳа иҳалшоз акгьы ыҟаӡам, шәылшоит. Ари зегьы еидкыланы, нас ижәбоит, хымԥада, џьабаа дууп, иҭабуп даараӡа. Аҩбатәи хәыҷык иацысҵар сҭахуп, нас, хымԥада, амилаҭ ирҿиараҿгьы, амилаҭ реизҳаразы, рҭоурых хамшк рыҟазароуп, аха иҟоуп иҵегьы зхы рханы еиҳарак изыцра иҟоуп аҳәынҭқарра ргылараҿы. Иаҳҭахуп даараӡа ҳџьынџьуаа алахәны ари аҳәынҭқарра ргылараҿы. Иҟалоит уи аҳәынҭқарра, нас ижәбоит акәша-мыкәша ҳҿы иҟоу, ааԥхьарақәа иҟоу, инвестициа аганахьала еиуеиԥшым апроектқәа, аха ҳџьынџьуаа алахәымкәа, ҳмилаҭ алахәымкәа, аҳәынҭқарра ргылараҿы уажәы егьа ихьанҭазаргьы иҳалшаӡом. Иҳалшаӡом ҳқьабз, иҳалшаӡом ҳбызшәа, иҳалшаӡом ҳаԥсуара еиқәырхара. Убри ҳазхәыцны, уаҵәи уаҵәашьҭахьтәи ҳусқәа хымԥада еиҭах исҳәоит, шәара Ҭырқәтәыла дада аҳәынҭқарра иҵегьы ирацәоуп иахьықәынхо, иалахәырц азыҳәаны аҭагылазаашьа ԥҵатәуп, шәаргьы уи шәыдышәкылоит ҳәа сгәы иаанагоит. Иацысҵар исҭаху, абыржәы, уажәы иахьшәыласуагьы иашамзаргьы ҟалап, аха Ливан иҟоу аҭагылазаашьа даараӡа ибзианы ижәдыруа. Абыржәы асиа соуит, Ливан еиҿкаау Черкесски ахеидкылара ду ирымоу, аҳәара ҟарҵоит, ацхыраара аҳәынҭқарра, Аԥсны аҳәынҭқарра рганахьала иалыргарц азыҳәаны, Ливан. Абри зегьы еидкыланы, убри уаназхәыцлак, иаҭахӡам нас акәша-мыкәша иҟоу адунеи аҿы аҭагылазаашьа ҳазԥшырц, Ливаноума, Иорданиоума, егьырҭ аҳәынҭқарраҿы ианбацәгьахо, ианбааҳго ҳакәымкәа, ҳара ҳажәҩахыр еидкыланы, ҳажәлар реидкылараҿы Анцәа ҳақәиршәаат, уи раԥхьа инаргыланы аҳәынҭқарра иаусуп, насгьы, хымԥада, ҳџьынџьуаа зегьы ҳаидызкыло хәышҭаарак ыҟоуп, иҳалшозар, иҳалымшозаргьы убри акәша-мыкәша ҳаидгыланы имҩаԥаҳгароуп. Са сызшәыҳәо абра мзиала умҳәаӡеит, ҳалагаанӡа ажәак-ҩажәак еибаҳҳәеит, аҳәара ҳамоуп, Тургаи, ҳара Дарнеҭ еиҳабы ду, абра Хапат ду, Ибрагим ухаҵкы, иахьынӡалшо шәаннеилак абри ҳаҷкәынцәа зхақәырҵаз. Рҭаацәараҿоума, сыздырӡом, иҟоу аматериалқәа акык-ҩбак абри амузеи ироуратә аҭагылазаашьа шәзаԥҵар даара ибзиахоит. Гәыгәыца рада, Гәыгәыца ианаалыртуаз Џьыгрыԥҳа Доҭатәи нас акык-ҩбак ҳалшеит, аха уа афедерациаҿгьы, ахаҭарнакраҿоума, афедерациа адырнеқәа рҿы аматериал дуқәа ыҟоуп, аиашазы. Аибашьра анцоз ашәҟәқәа ишәышьҭуаз, ҳәаанырцәоума, аҩныҵҟатәи уа аҳәынҭқарра Ҭырқәтәыла ахада инаркны адунеи иалаҵәаратәы шәџьабаа имҩаԥыжәгаз ҭоурых злоу ақьаадқәа ауп. Убри ала ҳалаган абри ҳажәлар ирбаратәы ҭагылазаашьа ԥышәҵар. Афильм «Сыхьҭашьуеит» хыхәҭакны ишьақәгылоуп, х-фильмк ыҟоуп, иахьа ишәҳарбоит ахԥатәи афильм. Аиааира агара иадҳәалоу амзақәа роуп, убри рыцхәқәа роуп ахԥатәи афильм зызку. Даара иуадаҩын аилыхра актәи аҩбатәи ҳәа, аха нас иаҳа ҳгәы иахәо абри арыцхәқәа аиааира агара, убри иадҳәалоу афильм алаҳхит. 1992 yılında Abhazya ateş altında kalınca soydaşlarımızın vatanlarını korumak için cepheye koşmaları halkımızın moral motivasyonu açısından da önemli bir olaydı. Ефкан Аԥсны иҭахын. Аха сан амлазеит, yani сан ара, арантәи Аԥсны исаны иааи falan problem. Ҭырқәтәыла иқәынхо аԥсуаа зегьы ари Türkiye'de ne kadar Abaza varsa buraya toplanmış gibiydi. Adapazarı'ndan toprağa verileceği Ciger'de Soğuksu köyüne kadar sonu gelmeyen bir araç konvoyu vardı. Araçlar köye sığmadığı için insanlar yolda inip yayan devam ediyorlardı. Şimdi babasının yanına gittiğimde içim acıyor. Atalarının koynunda yatıyor. Her geldiğimde mezarını ziyaret ediyorum. Abhazya bizim hem ana vatanımız hem ata vatanımız. Türkiye'de biz sürgünde yaşayan bir halktık. Savaş başlayınca buraya savaşmaya geldim. Ana ve ata vatanım olduğu için geldim. Canım kardeşim Ayşegül. Yazmak benim için çok zor. Okumak ise sevgi kadar kolay. Ah kardeşim, tarihin şu puşt döneminde vatanımız işgal altında ve ben bir direnişçi, eli kanlı bir direnişçi olarak sevgi kavramını yitirip yitirmediğimi bilemiyorum. Уажәы сдыргәамҵуеит сылацәа анхысҩо исзааиуаз. Şimdi içimi parçalıyor gözümün önünden bir bir geçen resimler. İşte Bahadır, kefenini yırtıp çıkmak için çırpınıyor. Ama ben yardım edemiyorum. Sonra düşüncelere dalıp konuşmaya başlıyorum. İşte Efkan'ın sözleri. Gidiyorum, bütün aşklar yüreğimde. İşte Bahadır'ın sözleri beynimde uğulduyor. Seninle iki küçük ev yapalım. Birer kız bulup evlenelim ve bir sürü çocuk yetiştirelim. O sözlerin de, o sözleri söyleyenlerin de peşindeyim hep ama bir türlü bulamıyorum. Иуадаҩуп ацәажәара, аха ганкахьалагьы иуҳәашьа умоуп. Шәарҭ зегьы сара саасҭагьы ибзианы ижәдыруеит, иҟоуп аҭоурых ҟазҵо, ара иҳалатәоуп, ашьҭахь итәоуп, аха иҟоуп изҩуа, иҟоуп наунагӡа аҭоурых иазынзыжьуа. Аҭоурых ҟазҵаз шәышықәса Анцәа инаишьҭааит. Аӷьараҳәа абра иҳалагылоуп, иҳадтәалоуп иахьа. Ҳажәлар ирыгымхааит. Миллионла иҟоу ажәларгьы абриаҟара афырхацәа рылҵӡом. Ҳара ҳажәлар Анцәа иҟынтә убри аҩыза гәаӷь рылоуп. Ашәарҭара ианҭагылалак, иҟарҵаша здыруа имаҷымкәа аҵеира иаразнак иҩагылоуп. Убри аганахьала есымша ҳгәы ҭынчуп. Иҟоуп изҩуа даара имаҷзаргьы, Беқьыр иеиԥш. Иҵегьы иҩтәуп, иҵегьы ишәҩыроуп, абра иҳалатәоугьы ирдыруа, ирыхҭысхьоу даара ирацәоуп, убарҭ иааиуа абиԥарақәа рзы ирзынҳажьроуп. Абри ҳаибашьра ду иазкны адиаспора аҟынтәи абра иааны аибашьра иалагылаз рҟынтә Беқьыр даара ибзианы игәалашәарақәа аниҵеит. Уи аамышьҭахь Альпер, иахьа ара дызбаӡом, игәалашәарақәа аниҵеит. Уи аамышьҭахь Синем шәарҭ зегьы дшәацәажәаны даҽа шәҟәык еиқәлыршәеит. Убарҭ рызегьы сара аԥсшәахь еиҭазгеит. Саргьы иахьынӡасылшо убри сагәыҵысуеит. Аха убарҭ рызегьы аҭыԥаҿы инхон Фаина Матуаԥҳа абри дамҵасны дыцо даауа илымкызҭгьы, иага уадаҩра ыҟазаргьы дахьымхәӡеит. Знык иамуит, ҩынтә иамуит, шықәсык иамуит, ҩышықәса, хәышықәса иамуит, аха лара дмацрыҵӡеит. Избанзар, аибашьра аналага аҽны инагьурдаан ижәдыруеит. Ажәлар рҭагылазаашьа уи нахыс иахьанӡа ибо, лабҿаба ибо дааиуеит. Азыҳәан убри лгәы иҵхон есымша, убри илнарҟаҵеит ҳәа сгәы иаанагоит. Сара шәызегьы шәҿаԥхьа, зегь раԥхьаӡа Фаина лҿаԥхьа схырхәо, иҭабуп дуӡӡаны ҳәа ласҳәап. Нас Виола Кәакәасқьырԥҳа, нас Мизан Ламиа, абарҭ рыхҩык рыжәҩахыр еибыҭаны, рҳәоу еиқәыршәаны, уахгьы-ҽни имаашьаӡакәа Ҭырқәтәыла ицо, ара зегьы ирацәажәо, џьабаа дуӡӡа баны, абри аҩыза ус ҟарымҵазҭгьы, абри аҭоурых наунагӡа аҭоурых ахь иаанхаӡомызт. Аҭоурых ахь иазынрыжьит. Иҭабуп ҳәа расҳәоит, даҽазнык шәаргьы уаҵәтәи аиааира дуӡӡа даҽазнык ишәыдысныҳәалоит, ҳаветеранцәа аԥхьа инаргыланы. Зқьышықәса ҳафлаг ҳҳәынҭқарра иахашәыршәыруа иҟалап. Анцәа, аибашьра ҟаумҵан, аха иҟаларгьы аиааира ҳара ҳада аӡәгьы имган. Асценахь иааҳаԥхьоит афильм «Сыхьҭашьуеит» авторцәа, аҭыхыҩцәа, аусутә гәыԥ: Фаина Матуаԥҳа, Виола Кәакәасқьырԥҳа, Мизан Ламиа. Дасу зегьы гәалашәарак, гәалашәарак ҳамоуп. Агәалашәаралоуп аԥсҭазаара зегьы аԥхьа иҟоу, ашьҭахь иҟаз ишеидаҳкыло. Сара сгәалашәарақәа зымхаӡеит, схаҟны иааз, абас афильм аԥысҵартә еиԥш. Убри азыҳәаны акыр сгәаҟуан, аха убри аамҭазы исымԥыхьашәеит Беқьыр Ашәба игәалашәарақәа рыла ииҩыз «Аибашьра ҭоурых хьҭашьуеит». Ари ашәаа рымацара иртәӡам. Сара уа иалыскааит аҷкәын Ҭырқәтәыла ииз, иааӡаз, аԥсшәа ззымдыруаз, дшаԥсыуаз ззымдыруаз, ус акыр ирацәаҩуп Ҭырқәтәыла. Иара изы ҿыц ишеиликааз дшаԥсыуаз, абри зегьы сара сгәы иҵан, нас Ҭырқәтәыла ишрыдыркылаз аибашьра шалагаз, ишааз, иаанымкылаӡакәаны, ауха имҩаԥысуаз, Инегиоль имҩаԥысуаз, абри сара акыр шықәса сгәы иҵхон. Акала, ҳажәлар ицырбар сҭахын абра иҟоу. Маншәаланы абри ашәҟәы сымԥыхьашәеит, ацхыраарагьы сауит. Аԥсны Жәлар Реизара Аиҳабы Лаша Ашәба абри инидызгала ажәак ҳмырҳәаӡакәан ҳгәыԥ ацхыраара ҳаиҭеит, амҩагьы ҳақәлеит, егьаҟаҳҵеит. Уи ари шықәсык аԥхьа акәын ианҭаҳхыз, усҟантәи аамҭа азыҳәаны аамҭа цоит. Убри ашықәс иалагӡаны Муҳаррем Ҟаидукәа иԥсҭазаара далҵит. Ҳахьӡеит игәалашәарақәа анҵара. Наасыр Агрба иԥсҭазаара далҵит, уигьы ҳахьӡеит игәалашәара анҵара. Есеф Хапат, уи ари афильм аҟны ҳахьымӡаӡеит, аха иара изкны иҟаҳҵартә аҭагылазаашьа ҳаман, убри иара иҭоурых ҳзынхеит. Абри зегьы зхысҳәаауа, абри шәгәалашәарақәа, аибашьцәа, ҳаҷкәынцәа, шәгәалашәарақәа иҳашәҳәалар, ишәыҩлар, ажурналистцәа ирашәымҳәалар, ҳара ҳхала ҳхы ҳазҭҳәааӡом. Дасу зегь гәалашәарак, гәалашәарак шәымоуп, еиԥшӡам. Аха рызегь ахьнеиуа аиааира аҟынӡоуп, рызегь аԥсадгьыл абзиабара иатәуп, рызегьы аԥсуара иатәуп. Апатриотизм иатәуп. Убри зегьы шәара иаҳзааншәыжьроуп, ҳара иаҳҩыроуп, уи шәара ижәҩыр, хымԥада, агәра шәсыргоит, изыҩуа, иҭызхуа шыҟало. Ԥсышәала ҳалгеит, иҟаҳҵеит, зегь рыла иҳақәҿиеит, ԥсышәала иҟаҳҵеит, аха ҭырқәшәала ирызнаҳгар ҳҭаххеит, зегьы ираҳар абри аҭоурых, убранӡа ҳгәаҟынӡа иааит. Ҳара ара Беқьыр ииҳәаз адагьы, иҵегьы, дара аибашьцәа шәара шәҟынтәи еидыскылозгьы рацәаҩын, аҭоурых аҟынтәи иаазгазгьы рацәаҩуп. Иара имацара ииҳәаз акәӡам иҟасҵаз, аха иара итәы злацоз абри агәыцә, ихәыҷра, абзиабара, аԥсадгьыл ахь уи зегь шәызегьы шәеиднакылоит, убыс сара сгәы иаанагоит. Аҭырқәшәахь еиҭаҳгоит анаҳҳәаз, Аԥсны аԥсадгьыл ахь ахынҳәра ахеидкыла Вадим Ҳаразиа иҭабуп ҳәа иасҳәоит, убри ҳалшартә иҟаҳҵартә аҭагылазаашьа ҳаиҭеит, иара иколлектив ивагылоу аҷкәынцәа уажәы-уажәы лассы-лассы иҳазҵаауан, ацхыраара абашәҭаху, ҳабашәыхәари ҳәа. Анаҩсан иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп. Абжьы хазҵаз. Аӡәаӡәала шәыхьӡқәа сҳәап. Хаакан, еиҭа ужәла схашҭит, саҭаумҵан. Алхас Кәыџба, Пицундантәи есҽны даауан. Ихадаз абжьы ҳзахаиҵеит, цәгьалагьы ианаалеит. Бетиуль Маршьан-ԥҳа сыбжьы хазҵаз, иҭабуп идуӡӡаны. Биулет Маршьан, Зехра Допуа-ԥҳа. Атила Енгин хәҩык рыбжьы ниҵеит. Октай. Октай иакәмызҭгьы, абри исзыҟаҵоит ҳәа сгәы иаанагаӡом, ари аус аҿы Октай иаҟара аџьабаа збаз абра дыҟоуп ҳәа саам. Уи днаиварххын, Атаман Кәыџба, саҭашәымҵан. Атаман уажәы-уажәы, уаха сааҭк акәзаргьы ателефон сизасуан. Тургай Ашәба, Дилек Каԥ-ԥҳа Ҭырқәтәыла аҭыхрақәа анымҩаԥаҳгоз ацхыраара ҳазҭаз. Аибашьра аҷкәынцәа иаҳзааз анацәа раԥхьа зегьы схырхәоит. Ара иҳәам рацәаӡоуп, иашаҵәҟьаны. Уи фильмк хԥагьы ирҭаӡаӡом, шәҟәыкгьы ианӡалом, аха иахьынӡауала, абарҭ аҭоурыхқәа, абарҭ афырхацәа рыхьӡқәа зҳәо, аҩраҿгьы, аҭыхраҿгьы, ԥхьаҟагьы иҟаҳҵалаша усуп, есҽны. Абра шәанааиуаз ижәбаз афотосахьақәа ҿыц еидкылоу роуп, ҿыц еизгоу роуп. Иҟоуп акы-ҩба иаҳбахьоу, аха шамахамзар зегь ҿыцуп. Убарҭгьы ԥхьаҟа еиқәыршәаны, фотоальбом аҳасабала аҭыжьразын убри аусгьы ҟалар ҳҭахуп. Иара ижәбаз афильм арахь хәҭакны иҟоуп. Диаспораҿы идырбазар ҳҭахуп, анацәа итәаны иԥшу рфырхацәа рыӡбахә убрагь ирбар ҳҭахуп, убригьы ԥхьаҟа иҟаҳҵаша усуп, убригьы ҳазшаз иҳалиршааит. Ажәа иаҳҭар ҳҭахуп аиҳабы аду Озқан Аҭырба. Са сазыҟаҵамкәа, уахьтәыԥхьаӡа ари афильм сахьынаԥшуазгьы сгәы ԥшааит, исҳәашагьы сзымдыруа сықәхеит, аха саҭамзааит. Ари еиԥш иҟоу афильмқәа, ари еиԥш иҟоу аҭоурых ианылоу ҳауаажәлар, ҳахьышьцәа еиӷьу ала иҵегьы иԥшӡоу иҵегьы аҩыгақәа, афилмқәа ҟарҵо, ҳаргьы ҳахәаԥшуа, уахь иҟоу, арахь иҟоу ҳауаажәлар хшыҩла, жәҩахырла, махәҿала ҳҽеибаркны, ҳаԥхьаҟа еиӷьу ала аусқәа ҟаҳҵо, иҵегьы аибабара ԥшӡа ҳаиҭааит, аиааира мшы иҵегьы ишәыдысныҳәалоит, аџьабаа збалаз, зхы ақәызҵаз иҵегьы. Аӡәы иҩуеит, аӡәы еибашьрала аԥсадгьыл еиқәирхоит, аӡәы иҩуеит, аԥсҭазаара усоуп, саҭамзааит, маҷк афильмгьы сахьынаԥшыз, исҳәогьы сҿамшәо соуп, аха абзиарала, иԥшӡарала, ихаирала, хәыцрала, ҟазшьала иҵегьы ҳаидгыло, еиӷьу усқәа ҟашәҵо, иҵегьы лызшәақәа алҵуа, Анцәа иаҳирбааит, ҳаигымзааит, ҳаиԥымхааит, саҭамзааит. Даҽазнык иҭабуп ҳәа раҳҳәар ҳҭахуп аусутә гәыԥ. Иара убас ҷыдала иҭабуп ҳәа иаҳҳәар ҳҭахуп, иахьа дақәымшәеит, аха ҳажәақәа иашәҳәап ҳәа ҳаҟоуп. Руслан Мкан-иԥа Ҳашыг, абри аус аиҿкаараҿы иҟаиҵаз, иааирԥшыз алшарақәа зегьы рзы, ари амацара акәым. Ҽаанбзиала ҳнеилааит зықьнашықәса. Ҳиааира иаԥырхагоу ус ҳааигәа иҟамзааит, ҳажәлар аҿиара ду роуааит, ҳфырхацәа ргәалашәара ҳцәымӡааит. Изызҳауа абиԥарақәагьы убарҭ рыхьӡқәа нарыхҵаны, русқәа рылааӡаны, хәыҷгьы дугьы ҳаԥсадгьыли аиқәырхара аҿиареи ҳазшаз имч Анцәа иҳаиҭааит, иҭабуп ҳәа шәаҳҳәоит иахьатәи ҳаиқәшәаразын.